Karsaz Edîp Yildirim Almanya de cuyeno. Yildirim vengdayîşê Reîsê Cumhur Recep Tayyip Erdoğan ra dima memleketê xwu de sermaye rona. Edîp Yildirim qezay Elazîz Kovancilar de yew çiftligê konzon viraşt. Yildirim pey ina proje hem destek dono ekonomîyê welat hem zî destek dono îstîhdam. Cumhur Recep Tayyip Erdoğan veng da û karsaz zî nê ra dima vîyert hareket. Karsaz Edîp Yildirim Almanya de cuyeno û eslê xwu Elazığ ra wo. Yildirim vengdayîşê Reîsê Cumhur ra dima qezaya Elazığ Kovancilar de yew çiftligê konzu viraşt. Ben 27 senedir Almanya'da yaşıyorum. Ez 27 serron ra nata Almanya de cuyeno. Muhterem Reîsê Cumhur ma wexti ku ome Almanya, qisê xwu de veng da karzazon. O va memleketê xwu rê sermaye ronî. Ma zî inê ra dima vîyert hareket. Ma zî memleketê xwu rê, dewa xwu rê ina sermaye ronayî. Karsaz Yildirim derheqê çiftligê konz de malumat da. Toplam tutarı Ma sebay îtya dos poj milyon xerc kenî. Ma îtya de yew tesîso entegre ronenî. Semedê qirp zî ca beno, semedê lîçikon zî ca beno, cayê bezroyon zî beno, cayê serebirnayîşî zî. Înşallah yew tesîso pîl beno. Pey eno proje îstîhdam rî zî destek dîyeno. Toplam 45 kişi istihdam planlıyoruz. Ma vercu 45 tenî îstîhdam kenî, dima zî ina beno 150 ten. Hemwelatîyî zî ronîyayîşê ino tesîs ra zaf memnun ê. Ona yo işletme gerçekten, yani Koncon ona yo işletme, ilk yo işletme. Gerçekten zaf karlı yo işletme. Yani ez ona onîyena tira Koncon, hatta Türkiye ona yo işletme çin. Ona teknik, ona gerçekten düzenli, sistemli yo sistem, yo işletme. Onun birey gerçekten zaf karlı yo işletme diye ez düşünmüş bana. Alman ra heft ya, merik belli yo kazanç elde kar. Cumhurbaşkanı ma tira va işte bi Türkiye di yo yatırım bikir, ona yönelik o yatırım. Zaf teşekkür kena. Özellikle Koncon memleket ma oma ona yatırım kar. Oma tiya son derece pîl yo yatırım kar. Tiya dualmalet çiftçi, ondan sonra hayvancıyon rind yo örnek. Allah cir yardım bik, inşallah muvaffak ben. Înşallah Allah raşton, durumî hol ben.